Aambe Anishinaabemdaa. Da-aabtoojiinaa ndo-gashi. Niin gii-mdwegoojin mchisag. Niin gii-mjigwaashkin nbiishing. Ntam. Ntam gaawiin gii-nsastaziin kwedwewin. Ntam gii-zhiyaa agajid. Ntam gii-nendam wii-wenpanak. Ntam wiin gaawiin wii-naadmaagesii. Ntam mzinaateschigan gii-zhinaagwad wii-boodewang. Niin da-bizaanaandiz aabjikaazyaan giigidoo-biiwaabkoons. Niin da-naaniibow besho waasechiganing. Niin gii-gindaanan dibaajmowaansan oo-nbaang. Niin da-maajii. Niin da-maajii-zhiitaa wii-zhaa akinoomaagegamigong. Niin da-maajii-zhiitaa wii-zhaa enji-nokiiyaan. Niin da-maajii-ekoz. Niin da-maajii-bakade. Niin da-maajii-nagajitoon Anishinaabemyaan. Niin da-nsaaknaan mzinigan wewiib. Niin da-oo-nbaa wiiba dbikak. Niin da-aabjikaazan gizhaabkizigaans apii ksinaag. Ngoding miinwaa. Daga kidan owi ngoding miinwaa. Gdaa-dibaataan na ngoding miinwaa? Niin niwaamdaan ngoding miinwaa. Gindan kwedwewin ngoding miinwaa. Makwendan owi ngoding miinwaa. Niin da-aatebidoon waaskonenjigan. Niin da-pane-mzinaateshige aabjikaazyaan giigidoo-biiwaabkoons. Niin da-zhibiimowaa nwiijkenh ensa giizhigak. Niin da'aan. Niin da'aan shki-mzinigan. Niin da'aan aanind nokiiwin waa-zhichigeyaan. Niin da'aan e-nishing nendamowin. Niin da'aan wii-damtaayaan waa-zhichigeyaan nongo. Niin da'aan kwedwewin iw giin. Niin da-ni-kendaan Anishinaabemowin akinoomaagegamigong. Niin da-biintoonan makizinan iw binaawe'egegan. Aaniish. Aaniish wiin wiikaa enji-dgoshnid nongo? Aaniish wiin enji-mwid? Aaniish shkwaandem enji-nsaaksing? Aaniish giin gda-giigidoo-biiwaabkoons enji-aatewebjigaadeg? Aaniish giin gaa-nji-giishnadooyin owi?